O mo, da·alni date ian 10 tarik aro ja 4, 2025-ni. 10 tarikni agon baitako on·na miksonge, baitako on·na miksonge niangskana. 10 tarikni video-koni skang an·ching re·bagimin result-rangko niangskana mo. Indegimnade first FR-de baitako kal·ataha, FR-de ian baitako kal·atana, FR-de ian 73-ko kal·ataha mo. SR-ara baitako kal·ataha, SR-de ian 79-ko kal·ataha. Inan 7-de 7 inoba apsan, sorry, name seatna mo, 7-de 7 inoba apsan kal·atjok mo. Indegimna ia 73-o aro ia 79-o success ong·ama ong·jama na·simang jekon ma·sinok mo, jekon nambarrangko na·simangna on·atachim, na·simang success ong·ama ong·jama na·simang, namen inoba success ong·jajok, maina house mangmangkosan anga success on·aijok mo. Ian house-kode baitako on·atachim anga house-de na·simangna ian, sorry, name seatna mo. Ia 7 house-to na·simangna success ong·ama ong·ja na·simang, jekon 7 house ian 2 aro 5, 1 dake, aro 1-ko on·atachim, 2 aro 5-kosa house on·atachim na·simang mo. Jerangan gital mande ong·genchim na·simang ian baita ian 9 tarikni, sorry mo, 9 tarikni video-ko nibo mo, tol·ama bebema, success ong·e on·ama on·jama. Jerangkon gutiko success ong·e on·jaoba na·simangna jekon house ending-ko na·simangna success ong·e on·kuengachim mo ripengrang mo. Indegimna na·simangna ian 73-o aro 73-o jekon anga 73-ba na·simangna baitako on·atachim da·o niangskana mo. Ripengrang na·simangna baitako on·atachim, na·simangna 72 nambarko on·achim. Indegimna 72 nambarko na·simangna gutiko on·achim mo. Ia guti 72 nambarko on·achim. Indiba mai dakana, ian tilsa sokman·jae baita re·bajokna, ian 73 re·baako nikna gita man·aha mo, ripengrang mo. Je ong·bo na·simang man·gipa man·aha, man·gijagipa man·ja, jerangan house ending kal·a, house ending kal·gipade man·engen mo, ian SR-ba 7 house success ong·jok, FR-ba ian 7 house success ong·jok mo. Indegimna na·simang ba salsa ba salgni success ong·ja, na·simang jajrengna gita nangja, da·o joljol ian niangskana mo. Na·simang, sorry, name seatna. Salsa, salgni, salgittam ba salbrini. Sagipao success ong·jaode ian gnigipao, gnigipao success ong·jaode ian gittamba, gnigipao success ong·jaode ian gittam, gnigipao success ong·ode ian, gittamgipao success ong·jaode brigipao dake ne ripengrang ne. Na·simang salsa ba salgni success ong·ja, na·simang jajrengna gita nangjao. Je gutirangko na·simangna nampreti tarie ra·baha, da·oba na·simangna gutirangko nampreti na·simang taria mo. Na·simang salsa ba salgni success ong·ja, na·simang sagipao success ong·jaode gnigipao, gnigipao success ong·ja, gittamgipao success ong·ja, brigipao dake na·simangna jerangkon gutirangko na·simang tarie nampreti ra·baha mo. Indegimna na·simang salsa salgni success ong·jana, gittamgipao ong·jaode brigipao ripengrang ne, success ong·ani namen chances dongkuenga, jekon na·simangna anga house ending-ko na·simangna anga success ong·e on·kuenga ripengrang ne. Jerangko na·simangna mamung saloba anga nambarrangko on·engon na·simangna success ong·e ian house ending-ode success ong·e on·engachim ripengrang mo. Basakobade success ong·e, basakobade salantide success ong·e on·ja mo, basakobade salgni, basakobade salgittam dake success ong·e ripengrang ne. Na·simang jajrengna gita nangja mo. Indegimna da·o na·simangna jekon on·na miksonge, je nambarrangko on·na miksonge niangskana mo. Da·o on·na miksonggipa nambarde ian baitako on·enga ian, sorry, name seatna. 9-ni gita, sorry, name seatna rongtale mo. 9-ni gita aro ian 8-ni gita ne. 9-ni gita aro 8-ni gita ian, 3-ni gita ian aro ian 1-ni gita ne. Ia 9-ni gita aro 8-ni gita aro 3-ni gita aro 1-ni gita ne. Ia mingbri nambarni gita badiako choose ka·na nanga. Badiako angen nikani, badiako choose ka·na nanga. Badiako kal·atna nanga. Na·simangna je nambarrangkon anga da·o choose ka·angen ne. 9-niko kal·genchimode ian baitako kal·na gita, 9-niko kal·genchimode baitako kal·na gita nanggen, sorry, name seatna. 9-niko kal·genchimode ian 92 aro iako oltagenchimode ian 29 ne, 29. 9-niko kal·genchimode ian 92 aro iako oltagenchimode ian 29 ne. Aro minggipinara baita ong·enga niangskana mo. 9-ni kal·genchimode ian 96 aro iako oltagenchimode ian 69 ne. Iarango na·simang badeko choose ka·na nangenga. Iarango na·simang 92 nambarko choose ka·bo ne. Ia 92 nambarming ia 69 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako, ia 92 nambarming ia 69 nambarko kal·batbo ne. Ia bart bangki aro 96 aro ia 29-ba na·simang kal·ode kal·a, gong 10 gong 5-o kae kal·chapatchina mo. Basakobade sokba jasu nikgipa nambarrangsa kal·ataia mo. Indegimna na·simang je nambarko anga on·enchim, da·o kal·miting somoi altuae kal·na man·a gita na·simang lekkarango ba note ka·e rakkibo, je somoiba screenshot ka·e rakkibo mo, kal·miting somoi altuae kal·na man·a gita. Indegimna da·o joljol ian kal·batna nanggipa na·simang na·gata mo, kal·batna nanggipa ian 92 nambarming 69 nambarko kal·batbo ne. Indegimna da·o joljol 8-niko niangskana. 8-niko nina skang na·simangko mingsate request ka·na gita sika mo. Jerangan angni channel-o gital mande ong·e napagenchimode na·simang video-ko nimitingon joljol subscribe ka·kujaode subscribe ka·e rakkibo mo. Gital mande ong·genchimode na·simang subscribe ka·e rakkibo aro video-ko nimitingon joljol alian like ka·e donang palchira ne. Je somaiba videoko upload ka·on na·simangni mobile notification man·sona gita, ian subscribe aro like-ko nang·ni ka·sanichi ge·sa like-ko sikdepe donangpachina ne. Andikimna da·o joljol ian 8-niko niangskana mo. 8-niko kal·genchimode baita baitako kal·na gita nangen. 8-niko kal·genchimode ian baita kal·na nangen. Ian 80 aro iako oltagenchimode ian 08 ne. Sorry, name seatna mo. Aro minggipinara baita ong·e ian 80, sorry, name seatna rongtale mo. 87, aro iako oltagenchimode ian 78 ne. Iarango na·simang badeko kal·batna gita nange, badeko choose ka·na gita nange, ange nikaniode ia 87 nambarming ia 08-ko target ka·enga ne. Baita baitako kal·batna nanga, ia 87-ming ia 08 nambarko na·simang kal·batbo ne. Ia 80-ming, ia bat bangki 80-ming aro ia 78-koba na·simang kal·ode kal·a, gong 10 gong 5 ka·e kal·chapachina mo. Basakbade sokba jasu nikgipa nambarangsa kal·ataia mo. Andikimna da·o joljol ian 3-niko niangskana mo. 3-niko da·o, 3-niko kal·genchimode baita baitako kal·na gita. 3-niko kal·genchimode ian 32, 32-ko oltagenchimode ian baita ong·e 23 mo, 23. 23, aro minggipinara baita ong·e, 23 aro ian 35, aro 35-ko oltagenchimode ian baita ong·e 53 mo. 53. Sorry, name seatna. 53. Iarango na·simang badeko kal·batna nange, ange nikanide ia 32 nambarming aro 53 nambarko target ka·enga ne. Baita baitako, ia 32 nambarming ia 53 nambarko target ka·enga ne. Maina mijamangmang 32 re·bani gita da·oba 32 sokbaniba chance dongnaba donga haida mo. Basakbade salsa, salgni, salgittamni gisepon kal·ataeniba chance dongnaba donga. Ia bat bangki 23-koba na·simang 35-ba kal·ode kal·a, gong 10 gong 5 ka·e ra·chape kal·pachina mo. Basakbade sokba jasu nikgipa nambarangsa kal·ataia. Andikimna da·o joljol last ian 1-niko niangskana. 1-niko kal·genchimode na·simang baita kal·na, 1-niko kal·genchimode ian 10 aro iako oltagenchimode ian 01 mo. Aro minggipinara baita ong·e ian 1-niko kal·genchimode ian 16, 1-niko kal·genchimode 16-ko oltagenchimode ian baita ong·e 61 mo, 61. Iarango na·simang badeko kal·batna nange, iarangoni na·simang ia 16 nambarming ia 01 nambarko kal·batbo ne. Baita baitako, ia 16 nambarming ia 01 nambarko ange nikano target ka·enga ne. Ia 16 nambarming ia 01-ko na·simang kal·ode kal·a, gong 10 gong 5-ba kal·ode kal·pachina mo. Indegimna ia 10-koba, 10 aro ia 61 nambarkoba na·simang gong 10 gong 5 ka·e basakbade kal·pachina mo. Sokba jasu nikgipa nambarangsa basakba sokbara. Kal·batna nanggipade ia 16-ming ia 01 nambarko kal·batbo ne. Andikimna da·o joljol jerangan house ending kal·na namdaka, house ending kal·genchimode na·simang baita baitako choose ka·na gita nange. Jerangan house ending kal·na namdaka, house ending da·o niangskana mo. 19, 91 dakeba na·simang tarie kal·na gita man·gen single number-niko. Aro ian 38, 83 dakeba na·simang tarie kal·bo ne, single number-niko mo tarie kal·na gita man·gen. Da·alni video-de ian na·simangna mingsa aganatna skenga mo. Na·simangko mingsa anga aganatna skenga, na·simang pangnan, sorry mo. FR-o success ong·ako man·jaode, pangnan FR-o success ong·ako man·jaode, ian pangnan first round-o success ong·ako man·jaode, second round-o chance ra·pachina ne. Maina second round-de video-ko tarie dongja ne. First round-o na·simang success ong·jagenchimode na·simang ian SR-o chance ra·pachina mo. Basakobade first round-o sokbagijakoba, second round-o sokbaronga ne. Mitela na·simangko video-ko chakchike nina, da·alni video-de iarangsan. Ian Budbal antamni result-ko nisona mo. Ian Budbal antamni result-ko nisona. Budbal antamni ian, Budbal antam ong·ja, sorry, Budbal antam ong·ja mo. Ian Bistibal antamni result-ko nisona mo. Sorry, Budbalni aganman·a mo. Bistibal antamni ian, sorry, ian 10 tarikni video-ko nisona mo. Maimancha sokbagen, maimancha sokbajagen. Mitela na·simangko chakchike video-ko nisonina.